Tonocho nati baro kopiyesha beti gano komona bashidochi ibare iye bare eyo. Waama diggoona ganne Baaroochi shaggitoote oogeeti noo Kafi televizhiine pirogiraame dabbechina'ot. Ebioche doyitoommon ikke baare iibbeenon yecha'a giddeton. Hin baare iibbeeno noochi wodde kiinoon qocoon iibbeeno bo beeggi beshiiti xaaweena'on xaawe beeya gemminoone. Bo waan ta beshoye aaf hanachi qannaa'on ittoochicha giddeto taammene beyyeni kaamere qoppech Selaamne baahina tunonane. Ciiroch bedda ittooch tokki tunemmooch shiichoona ataalliton. Gallaame Baaro. Otonocho nati baro kopiyesha beti gano ikomona bashidochi ibare iye bare eyo. Wochinoone Gallaame Baarooch qaasiton, waama diggoona waatote. Waama diggoona beetote. Eke, ubbe noo xaa'ochi ta besha hana alla ittoshi, ittoshin itto arichimmo gaata koni getteyoote, aabek shiijote diq baadi toommona shoon ittoshi Baarbare televizhiinoono, ebino gommochino ciino akkiye, tune baani, itto ambet kiinoona, xaa'oona hin beet shiijjeroochi gaacimmoot nooch itto kone, ittoshin aabek shiijjote, amo allitote mana ekkoton. Katemeraano Adimaasu gette. Ta shiija xaa'o Decha Muutiye. Muute shiija, aroochi dicha, aroochi doye kexochi. Katolike doye kexo beetoch ikkinooche shirittino bedda doya ana. Illa arooche kecha'a shabaattino arooch aallet qoodoch Bonga waa doya ana 7nooche 12nooch iniich doya'a ta doyon ta ciigichito. Are gubbe la dojitina'o gache dojitina'o Katolike qeeshena'o boono tunet qoodoch noon waare doji bote boonich keta wotta hamma'a dojin hotuna ana arooche yaga ay arooche la kecha'a gubbe doyon ta ciichit qoodoch ichet fatanon besha ana Bonga waa arooba awraaje gizaato ne gette beeto. Awraaje timirte kexi, tsifete kexooch faynaanse astadaadirotuna ana shuuna be icho. Arech illa gubbe gutte nate gubb wotta Jimma hamma'a, Jimma qayyare hamma ana wotta Jimma kifile hagerooch shuuna be echa. Arooche wotta ando wudiddiro giya besha ana Maaja hamma, Maaja shuuna be echa ane ta waato. Ubba ambechine tutto gaacetote, are gubbe beetoch. Ta gaacet gaaco la woddone, Muuti doye kexochi arooba dojjen hotuna ana shuunet. Dojjen hon shuuna ana, arooche shimitte naton ciicha ana, daggoona wodde moyina beeti, yaachete. La hini Dargi sir'aatoona baalabbaatena'o kindi geta, boonoshi xaa kone ukkire moo geta, taane macco kaacci. Ta wotta dojjeeni hoo taane hakkaache ta geta, halla giddoona noon duppaayine, waanoochi aafo qaati beetina'ona, Adimaasi gaawone, nooch gaacemmone ii aaf cooki beetina'ona, ando wotte giddoona boon geta, ta qajja'a, hamma'a, men maccoon ejja, እድገት በህብረት እውቀትና ስራ ዘመቻ azmaachootuna, qach hizboon qeejja, qach waa beeta shenan kaara boya, illa yeexo woyaya, kaaro woyaya, shiiche shoo ogogon noggere shappaayoon, wotta giishono hoxaayoon, bulla ikkottere shuune boone ana, ta geta wotta taan shunni boonot qoodoch, ishe, gubbe ta xaa'ooch agganaany makkonon ibeeton kaachiya ana, arooche kecha ana, alla ta dojjet niho hammagi. Ido kesane bi pe beeto. Woddone bi gallete beeto. Aro bee ta shuunon. Arooba wotta yilliyooch ande womon qeeci ittina'o kaate afaafine geta aro natit kaaroona wodde koyo beddi wodde asho kiti irtoosnet qoodoch immoyono an weya ana ta wotta shiimo xepho immoyono an weya echabe echabeena men zamacho keye geta Dambin qajjina deyo an Dambinich boonoshin awraajoch Matoalaqa Moges Kettebeetin arooba azaajo bicha'a sarakabi oogeto ta gallete ina yerimbe Ato Adimaas yerimbe ita oogeto gallete arooche illa ta wotta ana ta dojje xaa'ooch be ane andon ta gettitomon kecha'a hache Bonga ta waato. Illa ta shuuna beeto ibere moochina maccoon tokkane dojja beeno shunne macco, hamma qeejja ta beetino shunne macco, ta wotta ibere mulloona, ibere maacoona gaacho, deggo immo. Ebish ta koppi aatti shunni boone beetane ta kecha'a ayni boone bee ta kecha waato. Ibero ayni boone beetane. Booneshi noono boon getto ga ta bish. Woddon gamoon getto akke. La ta getto amalle. Ebin gaawe gizon gaawe gooron gaacha ana maccono shunna geejja. Dojjeni hittino bu shon kaara boya geejja ta betan and woddeena'o taan gallete boone beto. Woddeena'one taani non hocho i boon shi beto. Ebina gaamo onan ta ibi beddeto ta shuneti gonde mooyo alla ibara mochana. Waama nati natooch shaggitote. Kafecho. Wochin no nando digge betote no dabbechin ot baaro amo shaahi bete ittosh beet betotina. Noonattosh baari beto tunon digganahon biyochena chino ibeno. Baat wokino kittiyan betone, baat kotan betonone. Indonano ceeggeti woyino atalleti kiino. Kafi wonne taatittine shafirona. Shabaatte mikkirechina'o daggooche katemeraashittinona gaaccibe yagiti Kafi kiinon kerona. Andi katemeraashittinona Katemeraano Adimaasu Attumi shune beetone. Hini katemeraashittino baadiq waatone, amoche tiitone immon boonna tokki yawo gedibe. And beet shiijero, ebi aafi Kafi kiino ba gommooche tiitone halla xeppe waatone. Ebo mikinooche hin beet shiijero amodo yehe gubbichochi aabichi dabbiyehone immon gurmaasheena'ochi donetoch ye chaano guddeto. Katemeraanot, katemeraashittino Kafina aabichi kottiye, itto an beet kiino amone halla mocheti i katemeraashot. Na wodde kiino beete no Kafa. Wodde kiinon bulliyo ariyaache wotta wodde asho ariye. Ebi kaatton katemeraasho geto wonne Kafe taatona gini yaanaamo getone. Ginon shiichi koyo and yeri shadda bulle mogawet goorooch no beeto. Aro ba hini Kafa gino deshini Geera waahe, Guma waahe, Jimma waahe, etto mete kaatone bwa beto. Ebini yaabi dammi koye beeto katemeraashone. Katemeraasho bullichona Kafe mikkirechina ayna'och, shabaatena'och, mikkirechina ayna'och, boon boon gido beete. Wotta hini katemeraa to icheto gini yaanamitino. Gini yaanamitino, ammi koye, wuje, kechi, nashi. Waahe. Bi hammit nayon tokki. Ebich katemeraashittino iche beto la arooba taateno argechinone, koye wochito, taajje bixawochi kaate shaggito, anamitinona gubbu wottiyano. Getenani arooba katemeraashittino iche beto, bicha andi no qaabbechina'o woddenone, katemeraasho geta, boonesh goorooch wodde shuunon shuune boonesh besheto. Bicha andi, no andi katemeraashittino nooch icheto, are yaarona haddenani icheto, no shuneti gini yaanamitino aallo. Katemeraano Adimaas ta getteto, ta hamma koye xawa alle, gini yaanamitino taach alle, la halle aafi yaaron, aafi kiinon gishinani taatenoch bo taateno icheto. Taacho katemeraashittino icheto, shooderaasho geta, bulliyona harcheraasho geta, bu kireto, aafi yaaron haddi getani, no qoco wonna ebommone. Kafichi qoco ebommone. Geta shiijeroch bekkiyoch, archiyoch. No qanna dabbechin ot baaro ando baarane no beto, no ubbe shunechino, bomono kaamere go beto, hini programo qeccemmoch bora tiko to halline boonosh beto. Ittosh betochino ando gallame baaro qaata katemeraanot Kafi duubbechino wodde duubon duubbetete, halla Kafi qocon, Kafi kiinon tejite to getemo baaro baaro toch itto, Kafi duuba shunete, bito gete duubega. Ta duubon ariyan taane, duubon matta niyan taane, gin duubooche wotta gaawe wocho beet duubon waayo shunno. Gallete be Yeeri i xalle busho duubbe beet duubon, oogi a galleto. Ebi taane oogi maji jikke, Gallete be Yeeri, ooge mooyone. Achi duubone, achi la Yeerini galletone. Galleto, hala alla bagganne baaro la Yeerichi, hijjata abote. Hijjata abote no qoodochi. Taatona diibet abono taatocho giibeeti duubo, shaatto rubbi duubo, ooge gaamachikish duubone, taata allibeemo aallone. Beshe taato, no Kafe taato woddone, ashaabishooti echit aynikkoone, yeshaabi hame ba asho aynito. Ebich bulla aboon taato, busho shiija gaatono, abo taatooch getene bishi gebet. Abo taatooch getene bishi gebet. Taato shigoti ji, abono taatocho i duubbe be duubono ogiya aattiyo shunno. Abo, abo yero, abo, bo, abo. Abo be mwali ago, yabo ma mwali ango. Abo kata one kite, adio kata one shem. Yabo di chobu kota no di doga yo vecho. Bo gamma no nairo, gamma ga hebuto yado be lota no yanga ga ligijo. Abo no ta do cho. Bo ka bia bi kamo kamishomo gallo karero mo chino. Abo duko boji mo chodo be bito cho. Abo grawo du chemi ya fe bibiri keto cho. Ginda bo ka kemi mo lete keto cho. Abo ka lona to chemi gogyo che cho cho. Katimo ye chemi ke ligine cho cho. Bo, bo. Bo manjinde woje ma mabu shota na chino mi chabo makana yo. Abo ma chibi to du she uchage do ta he ababo uchaka. Bo achali bo do cha. Adio abali akochi tage tine te tage chidu fe. Abo yero abo. Bo bushe tigi ya chino shawe bonga jonge no tateno. Bo bune chi ogi che chino shawe bonga jonge ono. Bo kota ga jatano ko ma be hari be tino na yo ma de chochone. Bo ni ko ni ko na be tino dro a che chochone. Mm. Bo ho le me no bi do ko da ne ke to chandu wa bara me no ma ho. Gara cho ku bo gi mi ki jo chi ko fa bra to na wa ho. Abo no be ano to ma ho anin ko bari ka po. Bo ga no tare jo wa se ro tare jo wondo geri ni gi de bo ta. Bo ga ja tare jo kili ro tare jo ke yi bo nga ja go da yo ne. Ba dio chide. Abo chiri chiri ni chido bahini chini chibongi na. Abo shadi ni shoshi ni shaoni akoni adio chide ko chugat. Abo, abo ero abo. Duubo bene bishahi beto, katemeranot, and indona kiino gibon. Eke wondi tagine anaamiyan taane, koyiyan taane, tone bani ta nihani hocho ta qaabbechochone idote. Ebi qaabbechi kiino wotta Beqqele Wolde Maariyaam kafi macceena'ona taateena'ochi qamin kiino bi kooriti Amaarna bi kooriti korcoochi gaafchi sheqqita kotete wodde katemeraasheena'o kafin qeejjoon, inke katemeraano baari katemeraano shalli ibeeti aroona ishe itiit moobete. Itto hiyo are caappooch wa'i ceekkito shaahiyote. Eke aroobbeeti ittoshi ariibeet katemeraasheena'on shi bo ceegoona, shiijin bushiyan ittoshi biriimooga. Katemaraano እንግዲህ katemaraasheena'o woddeena'one, hiena'o katemaraano gibe, kup anaaminone. Kup anaaminone, koyetomooch nani bogirto. Koye be, bo xoppetin gubbo xoppe bogata gooqo shoore'i dishiyen derebiya nahina wocci wa'i buroni alla roba atto baro alle burona cuchi boono shimuna amayone alaba kochoni aattiyaachone qaye keexebe ta gooqqo taato tajjiti nandoone. Qaye ufebe ta demo taato uchit bitoone. Ta taatooch qiti yegetone. Taatoon bashunus qoodoochi. Amayone. Qaye keexebe ta gooqqo taato tajjiti nandoone. Nandoo goto tahoone. Qaye ufebe ta demo taato uchit bitoone. Ta taatooch saqiti shoddoone. Amone taaton aaxxiyete, boono kochon giddaachete, boono qiton giddaachete. Katemaran gibene ibin, ichi gettetino. Wotta boye gub, katemaraano shalli, katemaraashitton deqqitone, bo gooroona, boba anaamitton woddo shuunetone. Katemara shakkiti, are hillooch, katemaran deqqi qeejjitone. Are hillooch katemaran shaawon ciirooch. Katemaran shaawon ciirooch, laini taateeno yechi hammi katinooch, katemara shaawon beeto, areno hammi bo qiito maacoochinane. Wotte achi hamire koye qiti hamma ta qa, ay, wotte achi hamire tasho wooch qiti ine, bo hammi maacoocha qiti bo. Bo busheeno katemara Danieli, hiniich beetino le gurmaashinuni gurmaashitoona Addis Ababa hammi ini beeche katino qiti boyto. Katino na'o boqito Addis Ababa beche hamme. Ina yaaroona Katemeraashittino deqqi boono akka wotton shuune gin anaamitton koye qeejji, taatoona shuuche maaccoono qeejji ine boonoshi beshito. Ibasheeno Katemeraashittino. Yaaroona wotta inde hin ciirooch bullemoona la are mooyo ciicha, wotta ciirooch halle boomo beetone immona, nooch wotta ukirtino ichete. Boono ichoomon koyaachon, boono ichoomon la woddoon halla beeti mooyo aallani, shaahiyoone no bekkiya beeto. Katemeraashittino boomo beetone immoniye no bekkiya beeto. Wotta bini Katemeraashittino hiyeena'on taggetetina bulla hiyeena'one. Hiyo ikkete tuniyaano immona, bareeno Katemeraashittinooni deqqi qeejjiteete. Taato andin hiyooni shunni hiyooch beemito yaaroona labboonoshi wottiyaache duggu getti kaamoona getuwani. Boono taajje taajjooch kaate shaguwani. La taajjooch kaate shagaana shoo anaamittino aallon. Boonoshi etto qaabbi beshi gomma quye hicci. Ebich taajjo keemo immona keemo shago. Awuddo immona awuddo shago. Xume ebicha bekkiti are shago. Anaamitte malleto ogeto. Anaamitte malleto ogeto. Taajjon oogiyone. And taajjon shoo oogiyaanone. Ta andi biro bare mootaacha lebaan taajjon shatto. Taajjon kuphphiya shatto. Ebich ta oone immo aalle. Bekka shiicha shago. Icha shago. Andana aach keemoochit waat? Tam no amooch amooch intenaba keemoyit keemooch shago. Awuddoyit awuddooch shago. Taajjo gubbootiyaach. Boonoshi taajjoni oogitin awone, boonoshi wodde gooroon taatoona, doyi taatoon shiime, taato shunni. Taato shunni, taato boonoshin shunni, echi boono beshito. Ebich wotta rooba, and hiyo ikketuniyaano immona, bareeno Argeppe na'o, Aguwaate na'o, Amaare na'o. Amaaro ogeto aach Kafe Amaare gide Amaare na'o. Fetara Gebri niheeno. Abbaahoy Wuddi ni, Abbaahoy Wuddi niheeno. Katemeraano Baari ni, Katemeraa ni Baari ni. Ebi bulla baro taajjon oogito. Kafa aaxxi beeto anaamittino. Ariye woddo. Maace shunni qayo. Bi qellooch baattune qayo. Ayich qimo. Illan hallaando shuuche beeto, qaawe beeto ebine. Illa biich qeyitiro gondoone. Maace shuunitiro gondoone. Taajje bi taajjooch kaate hammi koyetiro, koye wochitiro, yibbaate wochitiro ne qaawe beeto. Ebich hiyo ikketunaano mana bare yarocho ukre hemmi getooche ta qaabito. No daabbe Waama nati natooch shaggitote. Katemeraashittine kiinoon gaawuchi digenoyich Beqqele Woldemaariyaamichi korcooch ham gaawe ikke Kafi toommo daggooche shiritta beddimmi no toommi daggoona. Katemeraashittinoon yechiitete tunebaani ceeroochina'o waani giiti Katemeraashittino woddeena'o waan bi beshoon bekkii beeti kiino arooche dano hakkiyoote. Hanaach bi shokki kiinoon boshebe baaroona ittoshin sheeyaachemmo noone, tunebaani ebiin no kiinoone immon gaawuchi digeno qaawiihe. Ebi tunegaata ittoshi and aabina waa ittoshi waan bi shaggito gaato ikkaafo caappiyo qaawiihe. Wodde Kafi korcoon shemmeetina'o halla kiinoon ariihone ibeetina'o hini roocha Aad Miniliki ginoona koyeebe keca hammiti Aadiyo Gaakki Sharoochi hillooch wee gaawoch beetino. Hiyene yeshi beetino, wotte immo ebi kiino iberoone. Areeno koone, boshigo koone, koonichi niheenoone ekki aro beeto moonnooti. Areeno ana larooba taateeno hammi deenni itooke halama qishi boono geta hamaachote wotta wotiye. No daamme mo taaton bachi nooch getto ittooshi wotta wotte geta hammi Shabo beddi Jimma beddi bulla woddeena wottateete. Wottaache geta gubbe eeppibe ayinnibe wottetina woddeena'one. Are xiikkeeno. Decheraa Attumi niheeno Katemeraano Adellaano aggitine. Bo illa Kocha menone? Taachi Keejjinne nihi niheenone. Keejjinne nihi niheeno. Adellaano? Adellaano aggite. Katemeraashittino aach katama eche geta batti shuune bo getta hani illaani mooyo iirto waa ina shaccito. Adella aggite kupphe taateenooch kupphe la katine katine waanne bushiino waanne naayino. Ikko teshuune beetino. Ebo hama yoone ceekke hammite gubben. Halla taateeno ta wotte he, ta showoocha, ta showo ta sharaatite, ta showooch wotte he taateeno. Eke waare macco gete itti wotte, bi tee geton macco waare gete geta wocho hach waata hache la kaachet ooge geena'o woddeeno hammiteet. Hammiteete ikkeeno Adallaano halla ta Dechera Attumi nihee noone. Daammii la taateeno min lekichi kexoochi gii, beete mangisto gii bo la yaree nexe ina wotta aroochi taateeno ciinni magaraje gub bo beeta. Aye gub bo beeta, taateeno min lekichi aaf kote bo beeta. And ittoshi taateeno hamme itone daamme hotiye ii echeta la ashi goona aakka ceggete yeeri gondeena'o alla iberee bo hamiga gino guttaatiyaachehe la guttaa iritiyaachehone bo hamo gaawehe no iritaachehe ii gonde shalligechina'o gutteena'o geta Dechera Attumi niheeno, Adallaano ta taatoocho ibin ittaachoocho oogiya gallatoone, no taaton daamme hone illa beremma gina'o tejaachoone, no taaton noon tookide qebahe ya maari biite, no taaton nooch imbite tale itti immigaata ta gubbo baqqire dambona iyone ibin waaye beetinoone. Taateeno ciin bekkechi yiici gutte macilaaton qeche qechemmoona taateen ciinna hamma woona, ita asheena woona gubbo baqqeda baqqire daamme itti Adallaanoona bulloon ciine heeta Adallaano eeppiyoone acimo eeppiyoone, taateeno eeppiyoone. Ebich illa beene asho gutte qaaro tunete, daamme ito beete, daamaache ito beete, ibirito beeti xaa'ooch daachiyaache ii taateeno bajjiyoone. Ebina eepi bee taateeno ok echiyoone, eepi beeno boonoshi waahete echiyoone aroona. Ebichi halle taateeno ayinito no oogichin halle meenaashi meenaashi naa toommooch woddoone, bo ayinito woddoon, ayini woddoon uppen meen uppe ta asheena wotta halla ikkoona tahi ciite inni unno aaco beete be tahimmomon yooyo ba beete unno dachi be qaawo ba tahi beemmomon tahi ciiteete taalle beeni qaabbachina geta waayit uppeto ikko beetaache, mon tahire unno tahimmo tahi aalle mone ii beeta. Halla boono buyisho boone bushe buyisho bulla aalle ciite uppeto taateeno maccooni la ufaane noone. Waama nati naatooch shaggitoote. Katama na rot maro qollo. Laqite wan. And bichi raggoochi ashi shalligo asho letto shiyo doyitootto shine. Gonde psychology gondo ashi qelloochi koteeti mooyo gonde virus oomone. Ufoona ishe ii beeti mooyo yaafeeti qorichoocho, yeeri qaaroocho uppo gaabiyaache. Taatoona uppo gaabiyaache. Halla bi nihoona bi qaabboona uppo gaabiyaache. Ebine uppi digene beeto. Andi qato kafecho uppetone. Aafo qato uppiyaache. Aro ban getteemmoona, ish taato aafo giddeet woraafo ikka, gutta, keejja, yaaroona hadde tune. Kafechoochi toommo haddimmoona 200 shabo amo gata wedde toommone beeto. Andi ishi hammitoon aro raggooche ba'e hambo da'i beeto beete. Wotta raggooche halla qaaro imaano beete. Ebichee no hamma ito beete. Halla hammaa woona ii wotta ito beete. Ebin taateeno ayino ibiroo tune beeta. Wotta hini eboomi gonde tambe saatoochi ne, acimo kindi eeppi gubboona ba'e itti immi daaggi ta anko bare tiiji. Kafa daammi shakki boona ii beeto beete. Ebichi raggooch beeti uppo, ebichi raggooch beeti diiriyo aabichi ubbe kafechooch tunehe, aabichi ebi geto kachehe? Itto digemmamon. Kafecho uppiyaanon. Kafecho uppiyaanon bi uppe qayo wodde shaahiyo beeti. Kafecho uppete geto, Kafi showo uppete getone. Kafi showo and beemooch gaawetone. Kubbo ciinna biri, aaco ciinna biri, amiyon ciinna biri, aabon ciinna biri. Ebi taachi Yeeri immit showone Kafe. Diire showo buti noosh qoodooch. Wotta macco uppiyaanon. Uppeton shaahe beeto lemeni, yeexere ii goyaanon, dafaanon. Yeexere ii beeto, uppaa aneeta woddaachiya beeto iyani uppiyaanone. Bi shuune shappone bi uppeton shaahii beeto. Halla taateeno bo maccon ufaane noone. Taateeno ishi yiixiyaa genon koye iniye macco. Taateenon quye ii yiixiyaa genon koye iniye are gubbi halla ta macco cii beehe, amoyichiye eche bee ii kechi kisho immi ina taateeno hammito. Maccon ufaane noone. Macco uppeto gaata ibere mooyochena la bo ayinito meen wonno kete ta asheena'o toommooche bo ayinito. Wotta bo ayinito ta asheena'o aalle tante. Won ta gettoomo unno tahimo tahi ciitet. Ta boono yaaron tiijo shunaach qaawaach. Wotta boono uppet na bo woddo boono shuuna shuuno gonde mo beete. Yellit mo beete. Boono yellit mo beete. Ebich taateeno maccon ufaane noone. Wotta hin macco uppiyaanone. Bi uppiyaano tunoon and noo kabecho beeti beemon ciinnit. Amone shappiti mooyo? Shappiti mooyo aallone. Wotta and ibero and macco bi shiit bushoone bi qeejji beeto. Desh, desh anooche Dubbiyoon no hamigaata, qejii beeto bi bushoone. Desh Tugo no hamigaata, qejii beeto bi bushoone. Wotta dojii beeto dooyee kexooch bi bushoone. Hinich Gudooch no waagaata, qejii beeto bi bushoone. Amoone shappito? Doktereete, profesereete, wodde busho dicci wodde xaa'ooch hammite. Nacce showooch beeto beete. Hachi Addis Ababa beeto beete. Amoone bi uppemmo? Besho and ariire, woddiire, hajjiire daneemmone. Macco bi shalligoochena, bi shittino beegaata, bi shuune gaawo beegaata, bi iberemo beegaata. Kootemon qaya. Iberemo beeba, yibbaate kootaya, taaje kootaya. Ibere and woddeena woddiiteete. Woddii beetina'one, boono gaawe shuunoona. Giixe woddiitina'o beeteete, gochi woddii beetina'o beeteete. Aabich irto amoona, bi gaamo beegaata, aalloone, uho bi toomooch aalloone. Halle bi uppetogaata, uppeto asho showo wodaanone. Asho uppecho wodaanone. Bi nihoono uppeti asho. Bi giyoono uppeti asho. Diiri beetano dicceto. Aaco giyooch kittahon. Tiya buno qoomahon. Ashi baatoon iibbo wagga machiihon. Magino nihooch baatoon machiihon. Machiyaata shumma'a damba wocha kotiihon. Tiya ne xachaano beeta maa boono maa beeto. Arooba ebo mabiraato aalle. Gippoocha neexon. Hach manje bexa occo yaachoon. Desheno ciinnaa beeto. Iberemon ta gettaa beeto. Doono Andiraano. Kuppi bushoon sheriyoone dojiyoone. Taane tiya gippoocha neexaa beeto. Dechera atto. Aaw. Bo taane gippoocha tiya neexaa beeto. Arooch boonoshi illa yagoon yagiine boono maa beeto. Itto waa daakkehe, maa waa daakkehe, yibbaatebe toochiibe yibbeebe boono maa beeto. Men boono maaci yechiya ana gippo yecha neexaa beehon. Boono ciichimmona men gippoon yechaano beet gippoon yecha ana maa do tiija kisho machiya. Gippoon bi xaa'o kotiya ana no wotta desh woyi gaata maa maahon, woyi deqqa ta maa kota maahon. Oogiihon diiriihon. Maa'emmo muccay, tayemmo muccay, uchemmo muccay. Ne eeno, daakki daakkiire hambeen. Boonoshich diiriite baramoochen. Ebi diiroon deqqaani no ebich beddeto. And wond ta getti tumooch toomooch. And diiroon tiitoon ta doyoon kuxxa woddi hamma kuxxaane. Ariyo arooba taach beete. Ta kachaa beeto ikkinoone. Ebich bo biye gaataane boona wocha ta echeto. Bo ufi gaata taach gaawiyaache. Enna kuxxa echa ta getana ማን ናቸው? ከዩኒቨርሲቲ የመጡት ምሁር ሂስትሪ አስተማሪ ማን ገበየሁ ነው። Amoyoone akka do kuxxine yibba la doono duppa hamaache. Ane doye kuxxo qitoone, akka do kuxxine. Illaabich bo ti qitiboon bo taan duppiya moyine, bo taan gin diiritoon taa hammataano, bo diiroon ta muccoona doyoon ta kuxxo gaawaaya. An bari diiri diiroon hanaach maa beet, qiyaa beet, yechaa beet. Laggasa Gabayin, Laggasa Gabayi ምናልባት bo waagaata aroba histirin doonan bo hammichaa beeto taariko kiinoon bo xaa'i bo doonan ammi'ini yuniversitiiche waa'i doona akka kuxxine taa karoon akka kuxxi toola doonooch naboochaane. Kuxxi badaane ne ana badaa baatiyaach. Enna diiro ooge attoone. Ashi bushooch diireto qitaanoone. Diireto hajji daanehe, ishi daanehe, woddiye, uppeto gin kuunni kuunni hammiye. Waamma nati natooch shaggiitoote. Andi katameraa no illa ittoshi wodde adaro ittoshi toommo beete. Taarimmoochena Kafi simpoziyeemo giimmona Kafi taato bi xaa'ooch wotte gaata, bi kote gaata malleto Kafi taatitte malleto no toommo bee gaata, ish qaabbechina'o kerii diirimmo bee gaata, Kafi wonne bi oogooch wottemmona biyaana mi tuno wottemmo shalligoone. Tunebaani andemmon goomich to toommo duppet adaro ingidichi daamichi boyoona wottemmon boyoona. Allamaawi gondemmon boche qanna tooree qanna. Hallam shaahoon ittoshi and ebin digena ittoshi maccoon diiri beetote, ebi diiro shaggemmo shaahe ino gibenoote. And asho diiro diiro immone. Ta gaatoona diiriyo shuunno ta diirimmo gaatoon shuunno. Ba diqqi diiro shaache ebiroochena bi shuunommo naane. Bi yecheemmo hallebi shaahoon ittoshi diiri beetote. Ishi taatoona maccoo daggooch beeti yishun digeneech tunbe beemmon Yeerin qolle beetote. No Kafi qoco no tuneba bare mo. Yeerin qollehon, Yeeri ne bulliichi besho. Ana bi getta bulli tune. Ebich no wotta Yeerin qolla ay ibare mulloona diiriyo. Ibare mulla aallo diiro diiriyaano. No diira beeto amoone, no showo diggabe. No macco diggebe. Yeeri irtoon wokkiba, biiyoon wokkiba, shaacoon wokkiba. Shuunere no ashoona shuunere kuppere woddiba. Dica kaama kaama. Doyi beeto doyiba kuppeba. Dojii beeto kuppeba. Gochi beeto kuppeba. Giixe beeto kuppeba. Yeeri bulloochena no bulloochena gaamo nooch hallebe, no maccoon diggiibe. Aaboon Yeeri nooch tatoona imba, amiyoon Yeeri nooch tatoona imba, damba taatoon diggiiba. Taataalli showo gaawiyaanoone. Taataalli showo wodaanoone. Somaaliyoon beqqiton taato aalleta aalletaan woddo bi gafi gafooch kuree showoon tiichite. Andi Liibiya gette beeton waayaa beeton. Ikki bulli yoona wodde Arabe showoo woddoo shaacee ciite. Ebichi malletoo getto taatoone. Taatoo beegaata, taatoo beegaata bi showoon quyehe, bi maccoon quyehe. Ebich taatoo diggeba, no maccoo diggeba adiiriyon. Ibira kaattoochena. Wotta ariyaano uppi beeto beete. Ufo nooch daaggiyaanoon. Ufo daaggiyaanoon, diiroo noon daaggeeta. Wotta yeedoo ufa getaachon. Uppitoo uppehe. Uppitoo uppehe. Diiroon wonde gaatona diiroo qaawi. Bi mulloon Yeri gaawona shaddibe. Taatoocho Yeri gaawe mulloon imbe. Getoo ani ufo qaawiyaache, tuushi uppi beetona beete. Halla ufon qayeeta. Ebi uppi beetina qayeeta. Uppaayeeta. No bushoo uppaaya. Ukkirtoo uppaaya. Naayoo uppaaya. Taatoo uppaaya. Ye wotte bi shappa egaata Yera mutuushi. Yera mutuushi. Bi immiti ukkirtoone, ukkiroo immi beeto Yerine, asho shige hani Yerine ukkirii beeto. Bi ukkiritoon bixu gaata woge ine bi ukkire beeto. Men woge ukkirii beeto bixu gaata, maccoon bixu gaata Yera mutuushi. Taakka uppoote. Ebich halle koonena diiroo qaawihe, no bollo diiroo no qaawihe, no diiroo wota shaggii beeto. No diiroo shaggii beete. Bullina andi hini taatoo ti diiri wote geta no diiraa beeton. No andi no hini woraafe taateeno. No woraafe taateeno. Dokter Injiiner Nagaashi noon ceeggi ina ittoshi diirii beeta no showoo diggee biich beddite. No hin ke woraafoon no neechiti uuchinee natoon uchuwa oogiiton. Ebarooba noo oogetoo gallete ine. Bo'ito. Amooyich itto diiroo gaawetone, Yeritooyich imba, Yeritooyichin kuphibe. Ii bogata noo galleta diira'an. Bo immit wojjonno raameto. Amooyiche diiroo gaawetone. Wotta diiroon iberoone diiroo gaawetone geto qaawi asho. Ti'i diiroo bi qaawihe. Diiri ga ameena geto bi qaawihe. Uppaawote. Wotta Yeri qaaro konichone, basho Yeri qaaroone. Maxaafi Qiddusooch ama ene beeto. Ukkurat ukkuroone uppaawote. Diiri bootane. አትርገሟቸው፣ መርቋቸው እንጂ። Ebi camoone, no diiri gaata, no diiroo biich agge, xumme bi gaata, bi xummoon Yeri kaachi nooch. Noo biinna noo daggooch gaamoo hallehe getone. Ukkiroona maccoona gaamoo daggooch beemo qaawihe. Shuno bi qaawihe. Shixo gaawiyaache, ufo gaawiyaache, diiree i diiroon ameena i tookki kotte beemo qaawihe. Gondemoo be gaatona wokki hammiye. Ginoo and wokki hammi beete, irtoo wokki hammi beete, shaacoo wokki hammi beete, beemo noochi gaawe monem gibino noochi beete. Ixaasho ke ganno bashe woni ittoshi abchine to illa, katameera no abchine bo baari beeto, ma dabbi beeto ko yemmone, ichi itto no ho, mageno, itto aane no ganne baaroo na me ya wona, itto baari ko geqqamnina, no echane no baaraa beeto. No ganne baaroona, aafe decha bechaana, no baaraa beeti baaroo, baaroone. Maccoo arooch bi baarii beeti baaroo, gannoon oogi aaxxihe. No Doonoo Yesuus Kiristoos shiijeti aaboone ine oogi bi aaxxi beeto. Wotta aroo ikke tuniya no mana, gaashoo gochi, batti cilloon bi maa beeti aaboone. Amooch, gaashoo shaggi, qeche, dolle, quuri taa quure. Ebi manjooch beddaa haana gannoo shaggi maa ara wudda qemooch geddi, ya qemooch geddi buche ina. Magaa yikkatane. Qocoo na gaawochi yikkata. Koshoo bara kachiye, doocoo bara duuche. Gannoo ba illaa deeji, minoo deeji, Yerin gallete. Aleme adaanooche uchi, koshooche maa'i Yerin galleteete. Aroo ba duushoo naakkehe. Koshoo giddehe, men koshoo giddehe. Aroo maanje maa'i gashiye asho. Doocooche uchi gashiye Yerin gallete. Eboomi aroo ba laa no decha bee gaata echaan no beeto. Maccee bulli shuunee beeto ebine. Andoo shuunoo hakkiye maccee noo ebin. Noon katamoo kochee noo wotta gaashoo laa gochitooche kemaa no maa beeto. Duuche no doocoo no uchehon gette beeti duushoo naakehe, qefarooch giihe, koshoo kachiye, men koshoon duushoon baccaa maa'a ucha'a Yerin galletohon. Yerin ech gallata bade a gallatahon. Baaro gaaba baaro bit nono. Comoo kachaan. Comoo aroo ban bi kache beeto maddane com xum qaddase qeye. Madda comoo kache, men comoon kachaa Yerin gallatahon. Gaaba baaroone an. Kitti nooch gaaba baaroone Yerin ech gallata bade. Waa beet gooroon nooch gaa uchib. Nooch tachib. Irtoon, shaacoon, giroon, biyoon Yero wokkib. Nooch imirootone be. No qolloon bi waayemone, no qolloo taa hacha. Echaa beshihon. Halla andi. Katama no ambiche bushoo beete, andish baaroo baari beeto ambiche bushoo beete. Ambiche, ambiche ko be. Illa taachi Yeri galleteba, Yeri immiti bushoo beete. Abooshe no gaawetonone. Taawo shiima'a, gaawcha'a, aaxiya shuunna ane ta dichito. Baatoo machaaben, kishoo machaaben, aafoo machaaben, tiqaaqiyaaben. Dukkaa maanjaaben ta dichito. Inde gette hani ho gette yaachi boonoo shalligoochen. No indene Adimaasin boonshi beeto. No indene, no nihootoo noone ine boonshi beeto. Iberemo wochina illa inde mootaane. Arichaa beqa boochoon shuunno. Wottan taan boonshi shunnite. Aaxxiheete. Ta maamoon hiriggeete, ta uchemoon hiriggeete. Taan shiimeheete. Ebich andi Yeri shi galletoo badaa. Bushoo and ke shabatta shimitta beddime bushoo beete. Shabatte busho ne. La haddo busho haddiyaanone. Beete, Yeer galleteba, bulli oona shuuno ichiteete. Yeerich galleto bada. Eche ikkote shuune, taatoocho gaachi, taacho gaachi beeteete. Yeerich galleto bada. Gaay busheena one, oogiya shuunno. Tawo boon shuunno, boon ta shuunne. Yeerich galleto bada yabeet. Bit ashone, haddo ichiba. No Kafina wotta, busho haddi beta, busho haddi be gettene. Ebine. Tik baarona ishe itto shaggit mo beeti aalle, to shalligi beet mooyo, arona ishe tooch besheemooch chobe gaata, ketachi beem. Ineno baaro ishi ta shaggit mooyo, bare mooyo aallanini. Halla baarooni baaro ikketo tuniya noommona, asho baaro baari beegeeta, baarooni Yeerin galleteede baariba. Hinich bechito Yeer negeta. Hinich shakkito Yeer negeta. Waam gooroocho bechiemo, shakkiemo Yeer negeti deggabiba. Wottan bi baaroona bashi imamo, duuchi ikke tuniya noommona, maata no icho, aallo icho, shaace beetoocho, shaace shalligi'ina, arooche uchi, arooche maanji. Girecheen ciinni baarit baaro, gaa baaro tune. Andi woddeena'o ebin shalligi beetina beeteet. Baare kexoocho shuunee beet moo beete. Ebich baaroona mamo ikke tuniya noommona, uyo ikke tuniya noommona, imiriiqemo, michiiqemo ikke tuniya noommona, baaroocho shalligi, baaroocho gabi, immi'i, qoodi'i, tookki mamo, besho geeciye. Yeerno shuniye. Ebin shalligi gaata besho gaabeetem shalligootachi beeta. Ittoch danete mo aallebani, daniito ta shaahi bee mo beete. Wondo gettetaane, duubechino oogeti Doktor Tilahun Gesese shaahi galla, mo woni tu ashti jari. La qanoona ibere moochena, la qanoona woddeena'o laaf gurmaashto taach be hoba. Tilahun na ittin daggo xibitino beete, eche beetino beete. La hini chandi shayooch, Jimma Addis Ababa taama gaata, wo kaciin ibro Tilahun ne beetino beete. አጋጣሚ eche, አይ አንቱ ጋሼ የጥላሁን ወንድም ኖት? Ita echeto beete. አይደለሁም። እና bino xibitino aalle. አጋጣሚ እንደው መምሰል ጉዳይ ነው። Iya beshitane. Amone la shaaho beete. Woddee no andi shaahite no beete. Ibere moochena. Tilahun no beete, bi kasho maareba. La qitona ashoon shaahiyo qaawiyaache. Neexe beeton. Tuneba giddo aalle bachaache. Ebine, ebi wotta bare mooyoni, no gette mo aalle. Waama diggo shaggire. Yeer gallete begetana. Waama diggo shaggire te itto bishitocho, itto xibitocho, nuuchitocho. Yeeri diggooni bullichon imba. Amin. Hindi baaro, diggee baaro, imiree baaro tunaba. No macco diggeen baaro tunaba. No maache no anaamo diggeen baaro tunaba. Yeer imiroon nooch alliba. Amin. Ne Kafecho ginoon shuunaanone, irtoon shuunaanone, aafe irte i beqitone, andin beeti macco bi ciinnit mo aallebani, aafe goorooch woddeena'o xukke'i, qiti'i, woddoon irteet asheena'o, beshete na'o, geta waaya beetonani, andi wotta Yeer immoon beshi'ina, an noo bee mo gaawetone, gondo shaahi bee gaawetone. Baaro bine biishayi beeto, noona tookki yagiiti katemeraano, Adimaasu Attumine, wodde gaccim qiyooddan to yaagibana hon, ebi bedda beeton yabeeto, taammee beeyeni kameera qoppecho, Selamne Bahreena, production shuunechino, wodde no gubba beeteete, noona tookki boono yaagoocho galletoon, ittoosh ittoosh beetoochina, baaroon baari be, baashookke baaro tuna noommon, qihoon, kiinoon, tawoon, danoona, itto yaagooch galletoon, Ojonocho nati baaro kopiyesha betigano ikomona mashidochi ibare iye bare eyo.